Hola amigos y amigas, soy Alliwa Pazmiño de Kichwashun con la información en kichwa para Soy FM. Otavalopi ishkay unkushkakuna. COE Nacional iglesia tantanakuykuna ama tiyachun mañan. Cotacachipi mascarillawanlla llukshina. Otavalomanta GAD Municipal shuk willachipi nirka Miguel Egas Cabezas kitillipi shuk unkushka tiyan, chaymanta tukuykunallata ashtawan rikuna kanchik ama unkunkapa. Makita allitapacha mayllarina, mascarillata, guantestapash churakuna, ashtawankarin wasipi sakirina. Mutsurishkapaklla llukshina. Kay unkuyka mana pukllay kanchu, tawka runakunami wañunakun. Kikinmanta, ayllumanta yuyaripay, ama wasimanta llukshipaychu. Kay Ecuador mamallaktapi 4000kaman chayashka unkushkakuna, shinallata 220 wañushkakuna. COE Nacional, Comité de Operaciones de Emergencia nishkata katina kan. Paykunami mañan kay punllakunapi ama iglesia tantanakuykunata rurachun. Pipash ima tantanakuykunata rurakpika 1 watakaman, 3 watakaman carcelmanmi kachanka. Shinallata pipash mana uyashpa llukshikpika 100 dolartami multanka nirka. Otavalopa ruraykuna. Otavalopika tukuy mikuna hatunkunata rikushpa katinakun. Kayna punllapi 31 de Octubre ñanpi shinallata terminalpi rikushkakuna, wakinkunaka mana permisota charishkakunachu nirka. Kay punllakunapi GAD Municipal llaktakunata fumigashpa yallinka. Awkarik punlla, martes, Imbabuela Bajo, Imbabuela Alto, Calpaquí. Chillay punlla, miércoles, San Juan Alto, Cachicullá. Kullka punlla, jueves, Mojandita Curubí, Mojandita Mirador, La Rinconada, Larcacunga. Chaska punlla, viernes, Cotama, Huertos Familiares. Cotacachimanta ruraykuna. Cotacachimanta GAD Municipal fumigashpa katikun Cotacachi llaktapi shinallata kitillikunapipash. Cotacachi yaykunapi antawakunata fumigashpa mayllachishpami yaykuchinakun. Shinallata Cotacachipa COE Cantonal willachirka, wasimanta llukshikushpaka hampita, mikunata rantinkapaka maymantami mascarillata churakuna kan. Wasimanta ama llukshipashunchik mashikuna, wasipi sakiripashunchik, ushashpaka yanapashunchik. Kichwashun tantanakuymi kanchik, kichwapi willachishpa, Alliwa Pazmiñomi kapani, kayakaman mashikuna.